Omupotu tja tja me ku vete neuwe, orondu tja yata kewe ndo, posi ya kavina tja. Ondangi me kotoka kove ngu wa panḓera pomurari wetu wOrukoze, imba matu ku yetere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami, omukongomokise, ohongora, Mitiri ya rire ohonge ya ri imwe mbu, omukunda tambura pokasera, ndo karikwa no karikururwa kondoro yomunikamana. Matu puratene konongo yozonongo, ndji kondono nonongo yozonongo, nda kondono novinongongo mouyongongo, omitiri ya kwaterwe wa Ndjai, omundu Omukwendjandje Keyanda. Ndino matu katara koumune wovapotu vane, okuza nokutuna kotjipuka hi ondjou. Otjikando tjimwe pa ri ovarumendu vane ovapotu mbaave vanga okutjiwa ondjou. Otjaave i ku umwe umwe nao okukatuna kondjou, ve tjiwe ondjou. Va ri nokanatje kaake ve nana korupangu. Omupotu omutenga tje ya, tji ma tja ma nununga ondjou, wa ṱama eyo uriri. Okutja: "Muatje, tareree, ai mbi rirwa kutja ondjou otjipuka otjinene, nangwari ouna enga ndi me yenene okutoora meke nokuumba." Omamwino we nga, arire nga twara kotjimbumba kovakwao. Omupotu outjavari tji me ya, wa ṱama ozombati uriri. Okutja: "Vandu, ondjou ku haama ku za otjipuka otjinene, nangwari ouna omuvero uriri wondjuwo me yenene okutwa ko nokuisa ko poo okuyezurura e hitire mo." Omupotu outjatatu wa ṱama omukati. Okutja: "Tareree, ondjou nangwari ouna onyoka, nandarire ndji me yenene okukonda otjiuru uriri noruvyo ai koka." Mbuze ndja rire ndja kara mouruvi we, nai rire ndja twaerere. Omupotu outjaine wa ṱama omutjira. Okutja: "Tareree, tareree, ondjou tu haama tu tirisiwa uriri, nangwari ouna ongora ndji mo yenene okutoora meke uriri nokuungurisa." Oombuze ovapotu ndji va twaerera ohunga nondjou ya sana ngo. Mu nehongwa rotjikena, mu nehongwa ndi ṱa pi mokaserekarerwa nga? Omundu auhe u ku handjaura omuano mbwe rizuvisa. Okutja omahandjauriro wovandu mo muno mave ku handjaura, ve ku handjaura otja koumune wawo, poo kouzuve wawo, poo kokunununga kwawo. Okutja ove o kendwa orimbirahi, orondu omundu auhe u handjaura otja koumune we. Kamuano mbu u ri, omuano eye mbwa munu, nu mbwa vanga okurihonga, nu mbwa vanga okutoora nao. Eehongwa ndi ri mokaserekarerwa kovarumendu ovapotu vane mba nondjou. Tji wa kamunika omundu ame ku handjaura, ame ku twa po omuano mbu ma vanga, o rikende nokurinyenuna, nokungaasi u ri nao, wa nununga nao, wa roro nao, wa nuka nao, wa zuu nao, wa munu nao, a toora nao, a nikora nao, ove katji u ri. Eehongwa omundu ndi mo vanga okurihonga mokaserekarerwa nga. Okuhepa. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo "to subscribe", u suvere "to like", nokuhaṋasana "to share" kuna ovetundu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.